आप सबके प्रतीक्षा नैयर की तरफ से राम राम। कई करी रिया हो? ओ भाई, मैं तो अभी हाल दिल्ली से आई हूँ। दो दिन पहला कई हुयो कि म्हारे पास संसद भवन से फोन आयो ने कियो कि, "जीजी, तमारे शपथ समारोह में शामिल होनो है।" तो मैंने कहा, "नी दरी, म्हारे तो गर्मी से भोत जीव घबराए ने, इतनी भड़क को तो म्हारे बिल्कुल भी नी सुहाए, ने म्हारे तो खूब चक्कर आए, तो मैं तो बिल्कुल नी आई सकूँगा।" तो वही कियो कि अब तो कई होएगो, फजीता हुई जाएगा, मंत्रिमंडल को गठन कैसे होएगो तमारा बिना? तो मैंने कहा, "हाँ दरी।" तो मैं तो एक दिन पहला गई दौड़ी दौड़ी, ने सबके सूझ समझ पटकी के आई हूँ कि कौन सा विभाग में कौन सा मंत्री के बैठाना है, ने सब ज्ञान गणित दी के आई हूँ उनके, ने आते बखत सबके चेताई के आई हूँ कि जो झगड़ा झाटा हुआ नी, उन सबके एकाड़ी पटकी दीजो, ने कई पानी में लट्ठ मारने से कई पानी अलग होए नी है, अपन सब एक हां ने, मिली जुली के सब काम करजो। तो सबके समझ में आई गई कि हाँ जीजी। ने वही मोदी जी ने तो म्हारे खूब रोके ने कि देख तो दरी, तू रुकी जा शपथ समारोह में, थारे तो हम पहली पंगत में बिठाएंगा, तू तो वीआईपी सीट पे बैठेगी, थारे कई करनो भीड़ भड़क्का से। तो मैंने कहा, "नी दरी, कोई मैंने पाछे पलटी के देखी लियो है कि इतनी भीड़ हुई रही है पाछे, तो मैं तो उनीज बखत चक्कर खाई के गिर पड़ूंगा ने ऊंधी हुई जाऊंगा।" तो वाह भाई, उन्ने कहा, "नी, तू तो थारी तबीयत को पहला ध्यान रख।" ने मैं उनके भी की के आई हूँ कि खूब गर्मी पड़ी रही है, तम भी तमारो खूब ध्यान रखजो। ने आप सबके भी चेताई दूँ मैं, कि नौतपो चली रह्यो है, खूब ध्यान रखजो अपनी तबीयत को, है नी, कि एकादो कांदो लेके बाहर निकलोगा नी तो कई छोटा बाप का नी हुई जाओगा। ने हेलमेट तो कई अपना काका जी ने भी नी पहनियो कभी, तो अपना मुंह पे थोड़ो सो गमछो ही लपेटी लीजो, ने कई है नी, रोज एक बर्फ को लड्डू सूती लीजो, ने वहाँ पे अपने सराफा की शिकंजी तो है ही सरी, है कि नी, ने दो रोटी कम मचका लीजो, पर केरी को झोलियो, ने गन्ना को रस रोज पीजो, ने थोड़ो सो पुदीनो बाटी के डाली लीजो उमें, ने कूलर में है नी, बर्फ का डल्ला का डल्ला डाली लीजो, ने खस की टाटी लगाओगा नी तो और ठंडो करेगो कूलर, ने रात का वखत है नी, पाँव की पगतली हुण के है नी, पानी का भरिया टब में डाली लीजो, ने आराम से व्हाट्सअप छानजो, तो पूरा शरीर में तरावट रहेगी। ने ये जो लू से बचने का नुस्खा है नी, ये अपना चिंटू इंदौरी ने बताया अपने, तो लोग हुण के कई, नुस्खा तो खूब पसंद आए, पर चिंटू इंदौरी का नाम नीचे से काटी दे, ने आगे अपना नाम से ज्ञान की गंगा बांटी दे। तो क्यों भाई, अगर अपन चिंटू इंदौरी का नाम नी काटांगा तो कई अपनी जायदाद लुटी जाएगी कई? जिनने अपनी इतनी मेहनत करके ने नुस्खा बताया है, उको भी तो थोड़ो आभार माननो चाहिए कि नी, चिंटू इंदौरी को। तो वही इतना नुस्खा अपनाने का बाद भी अगर कोई के लू लगी जाए नी, तो पानी छानने को गलनो लीजो, ने उको निचोड़ी लीजो, ने जिके लू लगे, उको ऊपर से सात बार वार के ने, जेसीबी से गड्ढो खुदवाई के ने उमें डाली दीजो, ने उना गड्ढा के ऊपर से पानी से डाबरो भरी दीजो। जैसे जैसे डाबरो सूखेगो नी, वैसे वैसे उकी लू उतरी जाएगी। अब यूं तो कई है कि अपने झाड़ के छांव में बैठने में बहुत मजो आए, पर झाड़ लगाने में सबके जोर आए, तो एक एक झाड़ लगाने को भी प्रण ली लो तम सब। और वही तो सब तो ज्ञान गणित मैंने तमारे सबके दी दिया है, ने म्हारे भी खूब लू से बचने का उपाय आए, पर अब कई करूँ, म्हारे भीड़ भड़क्का से बहुत जीव घबराए, तो मैं तो पाछी भागी के ने आई गई, और मैं तो आराम से शरबत पी के ने शपथ समारोह देखूंगा ने, तम सब भी देखजो, कई करूँ।